Pasal 3. Tuhan Allah tarima orang tagal dong parcaya sang Yesus Kristus. Sodara dong, dengar bae-bae. Bosong pung hati musti sanang, tagal bosong taika deng Kristus. Biar beta tulis ulang-ulang bagini, ma beta sonde bosan-bosan kasi inga sang bosong, ko jang kana tipu. Ati-ati deng tukang putar balek dong, yang mau paksa-paksa orang bilang, bosong musti iko sunat, ko jadi tanda bilang bosong tu Tuhan Allah pung orang. Padahal Tuhan sonde parenta bagitu. Dong su sala tu. Biar bagitu ju, ma dong masi buru-buru orang sama ke anjing jahat. Te dong bilang Tuhan tarima orang tagal dong sunat. Ma itu sala. Kotong su tau bilang Tuhan tarima orang tagal dong parcaya sang Yesus. Ais Tuhan pung orang yang batul dong, andia kotong yang parcaya sang Yesus. Kotong yang semba sang Dia iko Dia pung Roh Barisi. Kotong yang angka tinggi-tinggi sang Yesus Kristus, tagal Dia su buka jalan, ko kotong bisa maso jadi Tuhan pung orang. Te kotong sonde bisa dapa salamat tagal iko manusia pung karja. Dolu beta ju pikir sala sama ke dong, bilang, orang bisa maso jadi Tuhan pung orang asal dong sunat. Padahal, itu manusia pung karja sa. Kalo mau omong manusia pung karja, na beta bisa omong sombong lebe dari samua, tagal dolu beta pung karja iko parsis deng orang Yahudi dong pung atoran agama samua. Iko atoran agama, beta pung mama-bapa dong sunat sang beta waktu beta umur 8 hari. Beta ni ju orang Yahudi tulen, te beta dari suku Benyamin, turunan langsung dari ba'i Israel. Beta paling rajin iko parsis samua atoran dari partei agama Farisi, sampe sonde ada satu orang yang bisa kasi sala sang beta sadiki ju. Lebe-lebe lai, beta paling rajin bekin sangsara orang-orang yang iko sang Kristus, tagal beta pikir, ini orang dong su angka buang kotong pung atoran agama. Ma lama-lama, beta pung pikiran baroba waktu beta ju bale iko sang Kristus. Jadi sakarang, beta su sonde sombong deng beta pung idop yang dolu tu, tagal dong su sonde ada pung arti apa-apa kasi sang beta lai. Yang beta anggap paling hebat, andia beta bisa kanal sang Yesus Kristus yang hak parenta sang beta. Hal laen dong samua beta anggap ke sampa sa. Beta mau idop taika deng Yesus Kristus. Te biar beta iko atoran agama samua ju, balom tantu Tuhan Allah tarima sang beta. Deng biar beta anggap diri su batul, balom tantu Dia tarima sang beta ju. Ma beta musti parcaya sang Kristus dolo, baru Tuhan Allah tarima sang beta, bilang, tagal Kristus su hapus buang lu pung sala-sala dong, andia ko lu su jadi barisi. Ais beta pung mau bagini: beta mau kanal bae-bae sang Kristus. Beta ju mau mangarti bae-bae Tuhan Allah pung kuasa yang Dia pake ko kasi idop kambali sang Yesus Kristus dari Dia pung mati. Ande kata ada orang yang mau bekin susa sang beta, tagal beta iko sang Kristus, na kastenga pi sa. Te orang ju bekin susa sang Kristus. Deng kalo ada yang mau bunu bekin mati sang beta, tagal beta layani sang orang, na beta tarima sa. Te Kristus ju mati kasi sang beta bagitu. Deng kalo beta mati, na nanti Dia ju kasi idop kambali sang beta. Kotong pasang kaki, ko iko batul-batul Tuhan pung jalan. Sodara dong, beta kapingin iko Kristus pung jalan idop deng Dia pung mau samua. Ma kalo omong jujur, beta balom iko parsis bagitu. Andia ko beta pasang kaki, tagal Yesus Kristus su pili ame sang beta, ko beta iko sang Dia bagitu. Beta sama ke orang yang ada lari ukur kuat, ko dia bisa sampe di garis finis. Jadi beta lari lurus-lurus pi muka, deng sonde lia pi balakang, ko pikir tarus hal-hal yang dolu dong. Beta lupa buang sang dong sa. Ma beta lari ukur kuat tarus sampe di garis finis, ko dapa piala. Beta pung hadia tu andia Tuhan Allah nanti tarima sang beta di sorga, tagal beta parcaya sang Yesus Kristus. Nah, beta minta ko bosong samua yang su batumbu deng baakar kuat dalam Kristus, bisa satu hati deng ini hal dong. Ma kalo ada yang pung pikiran beda, na biar Tuhan Allah kasi tunju jalan kaluar yang bae. Biar bagitu, ma kotong musti bapegang kuat-kuat deng bekin iko samua hal yang batul yang Tuhan su ajar sang kotong. Sodara dong samua, bosong musti conto beta pung cara idop. Bosong saparu di situ pung jalan idop su sama ke beta ju. Ma yang balom, bisa balajar bae-bae dari dong ko bekin iko bagitu ju. Ati-ati deng orang-orang yang malawan sang Kristus deng sonde tarima bae de pung mati di kayu palang. Dong pung cara idop sandiri kasi tunju dong pung malawan sang Kristus. Beta su parna kasi tau bosong soal orang model ke dong. Ma sakarang beta kasi tau ulang deng aer mata malele. Te nanti Tuhan tola buang sang dong, ais lempar buang sang dong pi api naraka, tagal dong pung hati sonde taika deng Dia. Dong cuma pegang hal-hal jahat deng cari-cari jalan ko bekin puas dong pung badan sandiri sa, sampe dong kapala besar deng dong pung jahat. Dong sonde ada pung rasa malu. Dong cuma tau pikir macam ke orang yang sonde kanal sang Tuhan. Bosong jang bekin iko sang dong, ma bekin iko sang botong. Tagal kotong su maso jadi Tuhan Allah pung orang deng pegang hak warga di sorga. Sakarang, kotong ada tunggu-tunggu kotong pung Bos Yesus Kristus. Te nanti Dia mo turun datang kambali dari sorga ko kasi salamat kotong dari Tuhan Allah pung mara. Nanti Kristus roba kotong pung badan noe yang bisa mati ni, ko jadi badan baru yang sonde tau mati, sama ke Dia pung badan yang hebat. Dia roba kotong pung badan dong pake Dia pung kuasa besar. Deng Dia ju pake itu kuasa ko bekin samua-samua yang ada di mana sa tondo iko Dia pung parenta.